Mensen, odi, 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 den sma tapu YouTube, u no man si mi tide, omdat wegens storing even. En daarom a man, mi no man kon live, maar u kan yere mi wel. Hopelijk u kan yere mi en hopelijk u kan taigi mi fa u e yere a tori disi nownow de tapu a dei disi today. Omdat die wan type problema de tide, doordat u no man volg mi live, want ik hoop u kan volg mi op het station. Sorry, live chat. Public. Odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiemiddag, goeiemorgen, ala sma sa lontu. Sorry, ja, lateness, omdat wegens omstandigheden. Mi ben abi wan type storing tapu YouTube, mensen op YouTube. Dape wan storing de nownow de, bikasi wan of den laptop mi go messed up, kon broko nownow de, tapu mi nownow de mensen, dido, dido, taki mi ne, mi abi wan tyinso probleem, dati daarom mi kon lati tu. Ma mi e bari odi gi un alamala pe na lontu, lontu. Lespeki fasi mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kabra fu kabra, mi profe fu profe. E bari odi nanga lespeki nanga sakafasi mensen. Mensen tapu YouTube, mi no sabi efu un kan yere mi dape, volg mi, maar a beeld no de, maar wel a sound de, mi hoop. Want mi poti wan tu sani even dape, luku fa a e go, maar mi no denki a e go na a fasi dape fa a mus de mensen. A dido, dido dati a e psa dape tapu YouTube. Mi no sabi efu mi de of mi no de. Maar mi proberi, maar a no lukt mi mensen. Maar un kan taigi den tra sma meki den go tapu YouTube of Facebook fu go arki dape a program of go si a program mensen. Mensen, mi obiaman Gino Fiant e bari odi, lespeki nanga sakafasi alamala na Sranan, abrawatra, Sranamaka, Koroni, Nikeri, Brokopondo, Sipaliwini, Para, un alamala pe mi e bari wan bigi odi tide tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, 24 november 2019. Disi na a program Akomfo na wi sani, na wi sani, a no wan sma sani mensen, na wi sani. Mi abi wan sari no si tide bika a neef, den neefjes mi mama lasi libi tide mus de manten na ini Nederland dape, mi e kondoleri a famiri, Natalie lasi libi, mi no sabi en famiri nam, ma den neefjes mi nen na Tyron Uller nanga Jerome, Gerald Uller, nanga a papa fu den Mike Uller. Mi e kondoleri alamala tide tapu a dei disi, nanga mi e kondoleri misrefi mensen. Nanga lasi fu a lobi sisa disi. Tide mi bo taki abra wan tori, mi bo taki abra wan tori ma wan sisa aksi mi fu taki abra puru blaka nanga den begeleider fu wan pikin nengre. Fosi mi go doro mi wan bari odi gi ala den sma na Nederland dape, na ini Europa, un alamala san dape, Rotterdam, Groningen, Zwolle, Lelystad, un alamala pe, België, Frankrijk, Engeland, te na China, odi, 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 lespeki nanga sakafasi mensen, lespeki, lespeki nanga grani. Anga mi e bari odi den sma tapu YouTube, pardon, san dape, san no dape, anga den sma tapu Facebook. Un alamala mi e bari odi, odi, èn grani, grani, lespeki fasi di u teki a ten kon, kon si mi, èn kon arki na a program Akomfo na wi sani. Leki fa mi taki, wan sari san psa tide, mi no ben firi eigenlijk fu kon, ma mi taki no mi kon, èn mi ben feti nanga computer fu mi, a laptop mi leave mi in de steek, dan mi ben abi suku go abra na wan tra laptop, ma mi si taki wan pikin sani tune-up mus ben du dape, maar mi no e si noti san e psa. Maar wel, un de tapu YouTube, èn un de tapu live Facebook, èn un de live tapu na a radiostation san mi e broadcast now, un de live kon nanga unu tide, mensen. Èn mi hoop un kan go tapu a radiostation disi. Èn a de Listen to my radio, èn u e type in a search box Akomfo. Leki fa mi taki, mensen, tide a program disi o de wan pikin lesi, lesi, lesi fasi, ma a de na en fasi. Ma tide wi o taki abra a pikin begeleider nanga a puru blaka. Fosi mi go, mi wani taki, luku, grontapu de, wi libisma de, èn Akomfo de. Ma un sabi bifo, bifo ala sani ben de, fa Anana tata poti en taki Akomfo, libisma, ferstan. Maar un mus sabi, wi alamala na pikin fu Anana tata, èn un alamala musu respeki Anana tata, èn un alamala musu respeki yusrefi tu, bika efu yu no respeki yusrefi, dan pardon, yu abi wan bigi problem nanga yusrefi, mensen. Daarom, un mus sabi wan sani, yu mus altijd lobi yusrefi en bribi ini yusrefi. Dati na a moro belangrijk sani, omdat zij de, efu yu no abi dati, efu yu no abi 100% believe, bribi tapu yusrefi, dan yu abi wan problem nanga yusrefi. Omdat zij de, efu yu no e arki yusrefi, dan sonten yu e go ini a bruya. Omdati, mensen, wi leki libisma, sonten wi e prakseri wi sabi, en sonten wi e prakseri wi abi ala sani ini un anu. Ya, yu kan abi ala sani ini yu anu, maar te yu sabi fa yu e tyari yusrefi, en te yu sabi taki yu e bribi tapu yusrefi, because dati na a moro belangrijke pisi fu a heri tori disi. Fu a libi disi, kon mi poti en so. A libi switi, a libi moi, ala sani switi, maar te yu no man arki yusrefi, en te yu no abi bigi bribi tapu yusrefi, dan yu e waka ini dyugudyugu, mensen. Na so. Wi o bigin nanga puru blaka, mensen. Yu e yere wan lo sma e taigi taki. Ja, John, ja, John. Ja, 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 ik weet het. Volgende week. Als je me kan horen, laat me weten, ja. Want ik weet niet als alles goed daar zo. Laat me weten, John. In Zwolle. En Sisa Nesta, mi no man si noti noti, omdat zij de wan dyugudyugu de, dati mi no man volg no wan sma, te un e si mi e luku go dati na a scherm dape, omdati a heri sani kon. Were de, were de, mensen. Maar in elk geval, puru blaka, na wan sani san yu kan yere, wan lo sma e taki puru blaka, puru blaka. San na puru blaka? Fu taigi yu eerlijk, fu mi sei, puru blaka na wan sani san wi libisma e teki en leki wan prei sani, a no wi libisma, den obiasma lobi taki ya, efu wan sma fu yu go na sabana, dan yu abi puru blaka. Nee, mensen, a no so a de. Omdati a puru blaka sani de, nomo verantwoord tu de so taki, a enigste fasi san yu e du dati na te a libisma san go na sabana, san lasi en libi, a buba gi op, maar a sani de taki te, te, oké, oké. Goed zo, jongens, goed zo. Check YouTube voor me. Check als het geluid daar is. Ja. Te wan sma dede, dan a sma na dede, kon taki wan sma kiri wan sma, hè? A sma, wan sma kiri a sma. En a sma dede tapu wan gevaarlijk, wreed fasi. En den sma di den go tyari a dede go na sabana, den no du bepaalde handelingen fu tyari a libisma go na sabana. En san e pasa during a ten dati, efu a sani dati no pasa, dan yu abi taki a yorka e tan na baka. En moro furu a yorka e tan na baka, bikasi den sma no taki den mofo, den no opo a sma, den no opo a yorka. Oké, bedankt, bedankt, bedankt. Dan, hiervoor moet de eigen vraag. Oké. Dan, a yorka e tan na baka, bikasi den sma fergiti san den musu du. Dan san e pasa later, te a sma buba go na sabana now, a yorka tan na baka, en dan, baka wan ten, meestal fu a baka 14 dei, dan a yorka e bigin waka kon. Kande bifo dati, tijdens a dede oso, seibi neti, a dede oso, dan yu si kande a yorka dati waka kon bari tapu wan sma. Son sma e prakseri, son sma e taki a kabra. No, a no kabra, na yorka. Den, son leisi sma e taki sani, son leisi so, so, so. Ma a na wan kabra, na wan yorka, yorka fu a sma, a e bari tapu wan sma kon taki fa a dede, èn san e pasa, èn a no go na sabana. Dan yu abi fu go waka na pasi san a yorka o sori yu pe a de, o taigi yu precies pe a sidon, pe a de. O sori, o go na, meestal fa e go na famiri, go taigi famiri luku so, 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 èn so mi dede, so, so, so a e pasa. Dan san a famiri musu du now? Yu, a no wasi yu e wasi fu puru blaka, mensen. No. Yu no e wasi, no wan wasi no de abi fanowdu fu dati, no wan prei no prei fu a sani dati. Fu a tori dati. A sani na go pe a yorka de, a yorka sidon. Taki mofo, na obia sabi san a musu du, dan yu waka, teki na yorka, tyari en langa langa go na sabana. A so a e pasa, no wan wasi, no wan wasi, no wan noti noti no e go na a sani dati. Efu a sma, efu famiri, toch, arki bun dati. Sonten bika famiri e du hipi hipi sani, toch? Dan, mensen, famiri e du bunbun, bunbun, bunbun ogri. Libisma e, kon poti en so, libisma e du bunbun ogri. Dan efu libisma du wan ogri nanga a sma disi, dan na mama problem. Mama problem. Omdati san e pasa son leisi, sma e, mensen, sma e seri, sma e kiri libisma fu kon abi sani. Sama abi sweri, a sweri e taigi taki yu mus kiri sowan sma. Èn sonten sonten, te den du dati, dan sonten sonten den teki a sma yorka srefi. Den teki a sma yorka srefi fu wroko, du ogri sani nanga yorka fu a sma. Èn daarom sonten sonten yu abi dati son sma, te den puru blaka, dan na mama problem. Èn tapu a ten dati sonten sonten dede kan fadon. Dede kan fadon. Omdati san den du, a no wan bun sani srefsrefi. A no wan bun sani srefsrefi. Dan yu abi ini a famiri dati wan mama problem. Wan mama problem. Taki sonten sonten sma e lon, bika sonten sonten sma no wani go du mee anga sani bika den e frede. Winsi a mi, mi sabi taki a famiri kiri sowan sma bifo, bika fu wan sweri ede den du en. Sonten sonten sma e koti sma anu, sonten sonten den koti sma ede. Fu sweri ede, fu du san, fu wroko. Of san san den wani suku, mi no sabi. Ma a sani disi na wan bigi bigi problem. A puru blaka sowan den na, leki fa mi taki a fesi, a no tranga. Ma sowan den moro tranga. Bika libisma du san srefi anga den eigi brudu. Verstaan? Dan yu abi na bigi bigi sani disi. Want luku, te a yorka no go na sabana, toch? A yorka no e du ogri, no. A yorka o kon taigi, o kon klesi yu, o kon na yu baka, o kon taki anga yu, sonten a e bari kon na yu tapu, a e bigin krei, du ala sortu sani. A e sori fa den kiri en of fa a dede of iniwan sani. San pasa nanga en, o sori a heri famiri. A no taki o go na wan sama nomo, o taki taigi wan sama. No, o go na heri famiri. Verstaan? A eerste leisi o bari kanti tapu a sama ede na wan sama san de, a be de falek bun, dan a be de a libi, dan a buba be de a libi. Dan o go na eerste sma dati go ferteri en. Sori en luku san e pasa. Èn fa a sidon. Na leki te sonten sonten yu fadon na wan presi, toch. Yu grati fadon of wan sani pasa, dan yu fadon, bam. Sonten sonten yu sabi taki yu abi fu puru opo yusrefi. Te yu opo fadon, yu mus kari yusrefi taki baya, opo, opo. Èn yu kan du dati sonten tu, yu teki wan ston, dan yu go drape pe yu fadon, dan yu e drai yu baka, dan yu e trowe a ston go nanga baka, dan yu taki baya, kon gwe, opo, kon gwe. Want sonten te yu no du dati, dan sonten yu o firi taki yu sikin e ati, yu o firi taki futu e ati, ala sortu sani e pasa nanga yu, yu o firi taki yu hebi, yu o firi taki yu de, ma yu no de na fa. Na so a de te wan yorka no go na sabana, a pe a dede, a dape a sidon. Dape a sidon, leti dape a sidon. E wakti, e go na sani moro furu. Yu kan yere e krei. Yu kan yere e meki bari. Dan sonten sonten, yu abi sama san dede ini oso. Dan yere sma e taki a oso e spuku. A no taki a spuku e spuku. A yorka de ini a oso. Dati wan leisi te yere sma go tan ini oso. Son leisi son oso, sma no man tan dape bika a yorka dape. Sma e go e tan, den no e tan tumsi langa, den e gwe, vup. Bika a yorka e trobi den. Daarom toch, efu wan sma fu yu, èn luku sma e taki te wan sma dede fu yu, yu abi fu puru blaka. No. A sani na, mensen, efu a so a ben de taki te wan sma fu yu dede, dan ala leisi yu mus go puru blaka. Kon un taki, yu mus luku a sani so, taki, omeni sma e dede, omeni yere, efu yu e yere taki sama e go puru blaka, den go puru blaka, den go, nee. Te wan sama dede fu yu, a tan dede no e waka kon baka. Solanga wan sani no pasa nanga libisama dati, nanga yorka dati, a sani na beri a sma, go a sabana, poti a sma sabana, èn bari odi, èn taki odi, i kaba. No wan noti ya fu go du noti, noti, noti. A winsi a sma ben de wan obia sma, winsi a sma ben de so wan sma, yu no abi du noti. No meki sama kon taigi yu taki un mus du so, mus puru blaka of, no, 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 i no abi fu du a sani dati. Na soso lasi ten. Na soso lasi moni. Bika a no abi, a no de fanowdu srefsrefi. Srefsrefi. Sonten a kan de so taki, te yu e puru blaka, na a sama dati, efu a na wan obia sma san du bunbun mama ogri ini en libi. Dan sonten a yorka dati no abi rostu bika a yorka no go a sabana tu, bika den ogri san a ben du, den ogri san a e waka anga en tan anga en. Hori en tan hori. Want dati, hori en tan hori, dati a sma dati a yorka fu en no gwe. Verstaan? Dati a yorka anga den, kon un taki yu abi a bakru anga yorka, den e hori a baka. Dan a no e go a sabana. Dan a sma dati, a den famiri, na mama problem den abi tapu den ede tu. Bika den abi tyari yorka, den abi tyari yorka. Yorka mus go a sabana, bakru mus go a busi. Na problem. Dan ala den sani san e tyari soso mama problem gi den famiri. Èn a sani, i sabi, te yu abi, te yu sabi yu a wan obia sama, yu mus sabi taki ati mus krin, yu anu mus krin, i no mus du ogri. Winsi sama waka kon a i tapu kon aksi sani, no teki, no du. Èn dati na a bigi sani fu a puru blaka sani, taki sma e lobi taki, un mus go wasi, un mus gi prei, gi kabra prei, gi disi prei, gi banya prei, gi dati prei. Mensen, efu wan sma ben dede, libi en, bari odi odi, dan i kaba. Noti, noti no de ini a tori dati fu du leki yu, leki libisma, yu san tan baka. Omdati a no abi no wan sani tapu yu, bika a sma go a sabana. Wanti efu yu go du sani, zomaar uit het hoofd, bika, pardon, bika i yere taki disi taigi of disi taki, omdat, luku mi o taigi wan sani, sonten sani e psa te wan sama dede, omdat kan de sonten a sma no dede na bun fasi, toch? Dan a no taki bika a sma dede, dan yu abi go du so wan sani. Nee, yu mus go luku san e psa nanga yusrefi èn san e psa ini a bere fu yu. Want kan de san psa anga sma, na a na wan puru blaka san i mus go du. Na wan heri tra soso sani. Son sma e prakseri taki, kon taki, un no mus denki noiti te wan sama go a sabana, taki altijd na wan sani. Sonten a kan de so, ma sonten a no e de so. Èn winsi a sma ben abi wan problema of wan sani psa anga sma, ma a sma yorka waka bun na pasi go a sabana, i no abi fu du noti. Tenzij, èn sonten un mus sabi taki te yorka, te wan sma san, te wan sma dede kaba, dan a sma kai yu, toch? A no a sma dati, sonten a no a yorka fu a sma kon na yu. No. Srefsrefi. A e kon sori leki na a sma dati, ma a no a yorka fu a sma dati. Wanti te yu go na sabana, yorka e tan na sabana, no e mopo solanga wan sma go teki en tyari kon, no e mopo na sabana. So mi e taki, ya, mi granma disi, mi granpapa kon na mi. Nei, a no yu granma, fa yu de, fa, mi o taigi wan sani. Te yorka go na sabana, a no abi makti fu mopo go na doro. Wan sama fu go teki en. Wan sama fu go teki en. Verstaan? A no zomaar a e waka kon. Den abi fu, te yere den man e gi kabra tafra. Den si yorka e waka kon. A no zomaar yorka waka kon. Na obia go teki en na sabana. Go teki den kon. Begi den meki den waka kon. Ma gewoon yu taki, yu o sidon dan wan kabra waka kon na yu tapu, wan yorka waka kon na yu tapu. No, no. Srefsrefi. Dan na mama, dan yu mus de wan bonuman. Wan bonu-uma. Dati na a enigste fasi. Dan mensen, te wi e si, mi o taki even a sani disi go snel go gi unu. Te wi e si wan yorka kon ini yu boskopu, kon ini yu dren. A boskopu dati yu mus luku bun san a e betekent, wanti a kon fu den kon fu a e sori so, omdat den wani meki yu sabi taki wan sani no de bun fu a bere. Fu a bere, dan yu abi fu opo go luku san e psa. Ma no poti na yu ede, ya na mi granpapa kon na mi, ya na mi granmama kon na mi, ya na mi mama kon na mi, ya na mi sisa kon na mi. No. No, no. Wan lo sma ben taki anga wan sama, dan taki, ya, ekte na so, no, no. Wan sani e prei gi en. Wan sani kon leki en, fu meki yu sabi san e sori. Want dan mi taigi unu, mi, fu mi, omen bigi sama fu mi sa go na fesi, a no omen, mi abi wan, sa tupa drai kon na mi, ma den e kon na mi, mi sabi suma na en. A no a yorka, no, a wan konfo, mi sabi suma na a konfo dati. Want wan yorka, leki fa mi taki a fesi kaba, wan yorka tan go na sama e tan na sabana, no e kon moro na dorosei. Solanga yu no go teki en, en no e kon. No meki sma taigi yu taki, na disi kon na yu, na dati kon na yu, na yorka, nei. Yu mus opo yu ai, yu mus opo go luku san e pasa, want a yorka, a sani san kon prei kon a yorka. Wan meki yu sabi taki a tori disi san a sori yu, na wan belangrijk sani taki yu no mus tapu yu ai, yu no mus sidon, yu mus opo. A dido den sori na fasi bika den no bo sori so. Efu a tori no de so belangrijk, kon poti en so ini a Nederlands. Ya mensen, dati na a pisi fu puru blaka mensen. Un mus sabi, te wan sma, te wan obia o taigi taki puru blaka, dan a mus sori, dan a mus taigi sanede puru blaka, èn yu mus sabi taki a yorka kon na yu, toch? Kon na yu ede, kon taki anga yu, kon sori so, so, so. Dan yu mus go onderzoek now, èn kon fende uit tu san pasa nanga a libisma di a ben de na grontapu, fa a libisma dati dede. So na a enigste fasi dati yu kan opo. Èn yu wan no mus opo leki famiri. No. Den sani dati, yu wan no mus opo leki famiri, bika a no wan mama, a no wan gewoon sani. Èn a obia san o du a wroko mus de wan moi obia san a sidon bangi na a fasi fu tyari a yorka disi go na sabana. Ya mensen, disi ben a bigi tori fu a puru blaka tori, mensen. Dan wi o tyari wan, dan a tori san mi tyari kon tide, na wan sisa aksi mi fu tyari a pisi tori disi kon na fesi, bika a yere fu en, dan a wani fu mi taki a tori dati, mensen. Mi howpu taki a pisi tori disi mi poti bun na fasi gi unu fu u arki, èn opo wantu sani doro gi unu san un no ben sabi èn san un kon sabi tide, mensen. Wi o kan go onderzoek tu. A tra tori san mi o tyari kon tide na pikinnengre. Den fesiman fu en. Den fesiman, den kon taki den konfo fu den. Fa a tori dati sidon anga sani. Luku, ini na grontapu, ini kon taki mindri libisma, yu abi, te yu gebore, yu a wan beibi, dan yu e gro kon, dan yu e gro kon. Fanafu a ten yu de ini yu mama bere, konfo waka miti yu kaba. Dan te konfo waka miti yu kaba, dan sonten sonten, furu, furu, furu konfo e bari ede. Bam, bup, kande 7, 8 yari konfo bari. Ma te yu e si den sani san e psa, mensen, den ten disi, toch? 7 yari, 8 yari konfo e bari tapu sma. Tapu pikinnengre. Dan yu mus sabi taki san e bari tapu a pikinnengre dape, a konfo dati. Den leeftijd dati, dan yu sabi taki na wan famiri konfo e bari dape, wan bere sani, san sama go teki. Un mu ati bun. Mi taki fosi ni baya na. Kon poti en na wan fasi nomo. Taki a sani dati, san e bari tapu a pikin, na wan konfo, san den libisama fu en na bifo bifo go teki, dati e bari tapu a pikin dati. Dan te den sani disi e psa altijd. Mi go taigi un alamala disi san un mu ati bun. Te yu si yu pikin, a no trobi yu owru de. Konfo bari en tapu en ede, yu o mu opo direct gi en. Un mu opo direct gi en, un no mu libi a ston, bika saide. Efu yu libi a pikin dati sidon te a pikin gro kon moro bigi, a go sidon anga mama fuka. Mama fuka a go sidon. Ma, den taki fuka, mama problema, kon poti en so. Omdati, te a ten dati de, a yuru dati a pikin, a konfo e bari tapu a pikin ede. Dati, na a konfo san e bari tapu a pikin, a e luku aandacht, a e luku taki sma un mu luku mi, luku mi dya, a dya mi anka. Dya mi de nownow de, dya mi de. Mi be de ape, ma tide mi de dyaso, a de ape mi o de fu tego nanga a pikin disi. Dan un go taki anga a konfo. Aksi en san a wani, gi en teri, gi en pikin watra meki a dringi, taki anga en. Bika a konfo o taki. Ma moro furu, te yu e si pikinnengre, konfo e bari tapu pikinnengre so, sama e libi den, den go brasa den, ma den e libi den. No. No. Opo go taki anga den, bika na den konfo, na a konfo dati o waka nanga pikin te a kon bigi, te a no de moro, na en o waka anga en, na en o sori en ala sani. Na a konfo disi o meki a pikin disi fu abi san a abi, o luku en leki en eigi pikin. Na dati a konfo de. Èn a famiri, sonten, sonten famiri sabi trutru san e bari, ma den no wani go, bika sonten, sonten dyarusu de, dan den no go trobi. Daarom efu yu de na wan presi, wan famiri sani, mi sabi den sani san e bari tapu famiri sani. Efu a sani disi pasa, teki na a bonuman, a bonu sama san de ape ini a tenti. Taigi en: baya, kon taki anga a pikin fu mi. Grabu en tyari kon, bika na daarom a de dape. Efu yu no sabi san yu musu du. Omdati, te yu bigin so nanga pikin disi, dan pikin disi no abi problema later. Srefsrefi. Dan bika yu leki mama, leki papa, o sabi fa yu musu tyari a pikin disi. Yu o sabi, danki, danki. Yu o sabi taki fa na a pikin disi, san musu pasa èn fa ala sani musu de, mensen. A so a tori dati o de. Omdati, te yu opo a sem ten dati èn luku na pikin, dan yu o sabi taki fa ala sani sidon, pe a pikin disi kmopo, pe a konfo disi kmopo. Pe a ben de bifo, suma go teki en. Luku, a sani disi, sonten sama e teki a sani disi leki noti, taki konfo bari. Ah, konfo bari dape, ah ya, konfo. A pikin so de. Ma efu yu no go aksi suma bari dape, dan fa yu o sabi? Yu musu sabi san bari dape. Omdati a sem ten san a konfo bari, èn moro kon taki a konfo, kon taki na a bakru. Te a bakru bari kon, waka go taki anga a bakru. Dan a bakru o taigi taki so, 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 so. O taki taki fa a nen, fa a de, dan yu sabi kaba. O taki san a wani, sonten, sonten, fa a pikin de so yongu, yongu. Dan a no wani noti. Dan a de te a o taki so, taki mi de na fa, a so mi de, so mi de, so mi de, so mi de. Te wan ten, te wan ten, dan mi o waka kon baka, dan so mi o so, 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 so. Sonten, sonten, toch, konfo kan de, kon taki wan puku, wan kumanti, toch, no e waka so fruku kon. A kan kon kande 10 yari, 5 yari kande, kon sori even, naki wan futu. Dan a gwe. Wan ingi tu. Ma sonten te yu si den pikin disi, san e bari na den tapu, a moro bun waka go taki nanga den konfo disi e dede. Omdati te ini a later ten, kande yu no de moro, kande yu fergiti taki sowan sani ben pasa sowan yari ten. Toch? Leki mama, leki papa, dan yu o fergiti. Èn dan te yu si a pikin e gro kon, dan a pikin e bigin waka lawlaw, of a pikin e bigin taki wan fasi san yu o prakseri taki: ei, a pikin disi no e taki na fa, fa den e kari, afrontu mi. No, a no afrontu a e afrontu, bika san e psa? Na konfo a e kon, kon taki sonten, sonten. Sonten na en, sonten a no en. Ma no afrontu a e afrontu yu. Na sori a wani sori wantu sani fu meki yu si taki a no a pikin dape, ma na mi dape, na mi e taki. Dan sonten yu o yere a pikin kan de sidon gewoon, dan a bigin taki, o bigin taigi yu sani. Den luku taki, huh? Pe a pikin disi mu opo nanga sani disi? Yu mu sabi taki na a pikin disi, na mama san a abi, na wan konfo meki a taki den sani disi. Dan mi e taki a pikin ben de kaba. No. A no san a de. A konfo ben de kaba. Ma na a pikin, a na a buba, a na a yorka. A pikin ben de kaba. A konfo ben de kaba. Èn a konfo kon esi-esi na en. Bika a konfo pe a ben de, na asi pe a ben de, kon owru, a go a sabana kaba, dan a teki a pikin now. Ferstan? Dan yu leki mama, leki papa, yu mu opo go tyari a pikin gi a wan sama san sabi moro, meki den si san de tapu a pikin. San e tyari a pikin. Èn den pikin disi toch, san konfo e bari fruku a den ede. Efu yu no luku bun, dan den go du a moro law sani. Omdat san ede, na konfo e suku aandacht, maar a no man kisi en, dan a bigin du don sani taki yu mu opo luku san e psa. Ma son sma taki, ah, a pikin disi ede no wroko bun, a pikin disi, disi dati, ala so sani. Maar u mu luku wan sani tu, anga den pikin disi, den koni. Èn ala sani san den wani, den feni. Dan son sma e taki, ya, a pikin disi a koloku. Ma fa a koloku e kon, na konfo san e waka nanga en. Dan u mu sabi wan sani, a pikin disi e kon, a abi ala sani, ala sani san e pasa, a e kisi ala sani, wroko, skoro, ala sani e go bun. A e meki moni gevaarlijk. Ma dan wan ten, ini a ten toch, dan plotseling, ala sani fu a pikin disi e fadon. Buu! Ala sani e fadon. Dan unu leki libisma, u no e go ondersuku taki, huh, fa a sani dati psa, san e psa now? A no wani leri moro, a e waka lawlaw, a e go nanga wan lotu tra mati, disi dati. Ala so sani e bigin psa nanga a pikin disi. Ma dan famiri e kon denki taki a pikin disi kon ogri. A vrijpostig. A no wani yere moro. Ma unu no, un fergiti taki sowan ten, wan konfo ben bari tapu a pikin disi, na no wan sma no luku en. Ferstan? No wan sma no luku en. Èn libisma lobi taki sani zomaar nanga den mofo sonten toch, sonten. Ya, na mati, na disi tyari en, no. Na konfo san e de nanga en, e meki a du den sani disi. A konfo kan tyari en meki a go fufuru bei. A konfo kan tyari en meki a go smoko bei, meki a go tron wan dringi, wan sopisma. Ala den sani dati de. Na soso aandacht. Na soso aandacht. A no wani go a skoro moro, a e go nanga mati, a e go du ala sortu sani, waka tapu strati, ala sortu nonsens. Pe a problem de? A problem na den ouders anga a sani san de na en tapu. Na den begeleiders fu a pikin e meki a pikin, na den konfo, na a konfo san de nanga en. Want luku, mi o taigi unu. Den pikin disi toch, te konfo e bari tapu, sonten sonten toch, a konfo bari wan dei, 8 yari, 9 yari a bari. Dan baka 2 yari, dan a konfo bari baka. Ma kande ini a ten dati, sonten gewoon na oso, mama of p'pa of brada of san meki a pikin ati bron. A pikin disi ati bron. Dan a bari, a bari leki a e law. Famiri o taki, m'ma of p'pa o taki taki, na law a e law. Wan sani no de bun anga en. Direct, want un no sabi san pasa. Maar a sani, a tori disi de so taki, wan pikin toch fu 11 yari, 10 yari, 12 yari, no du wan sani zomaar, o bari zomaar. Efu a sani dati pasa, dan un mus sabi taki a tu presi, wan presi yu abi go. Lawman oso. Ma un no prenki den sani dati. Un mus denki taki yongo, a pikin disi, wan sani no de bun. Kon go luku, opo go luku. Ma i sabi san na a sani? Yu o denki taki wakti, mi no gro anga den sani disi. Mi no, ma un mu sabi wan sani, solanga yu afo mopo Afrika kon, i mu sabi yu na wan a konfo sama. Winsi yu mama, winsi yu p'pa no ben sori noti, a eerste presi san yu abi luku, ei, a pikin disi no e law. Toch? A no law e law. Want yu kan sabi leki mama, p'pa taki a pikin disi a no law e law. Dan yu mus taki taki, ei, kon mi go opo go luku san e pasa. Of yu srefi kan aksi srefi. En kan luku a pikin, den kan sabi tu taki, ei, disi a no zomaar. Want dan sonten sonten a kan de so taki a pikin e bigin taki wan tongo. Of o kari wan afo nen. Dan yu srefi o taki, huh? Pe a, fa a du sabi sowan sani? Bika a no ben de na grontapu ete, ma a sabi a kari sowan nen. En dan te yu yere den sani disi, den sani disi e pasa, dan yu sabi taki, ei, wakti. Mi abi fu opo. Want a sani san e de nanga a pikin disi, a wan mama sani. A wan sani san ben de bifo. En un mus sabi, konfo leki Apuku, Kromanti, den no e waka so. Den handeling no de so. No, den no de so. En sonten sonten, te den sani disi e sanga pikin, a mama, a papa sabi. Bika na konfo o kon sori den tu ini den boskopu taki, luku, a pikin fu yu. En luku tu, wan sani tu, bifo a pikin kon na grontapu, te a de ini a mama bere, a mama firi kaba taki a pikin san e kon dya, a no de gewoon gemakkelijk. En sonten sonten sma kan taigi a mama taki, luku, a pikin san e de ape, a no wan gemakkelijk pikin o kon ape. En durende a taki mus kon na doro tu, sonten sonten sani e pasa ape tu. Marki e sori dape direct tu. Ma yu sabi a sani toch. Libisma, te sani e sanga den, of den si sani, den no e taki. Want durende a bevalling, leti ini a ati-oso of leti ini a oso pe den de, marki e sori dape kaba. Èn efu na a pikin a bakru de, dan a dei dati kande a mama e si a bakru snapu e luku a pikin disi fa e kon na grontapu. Mensen, den sani disi na san mi e taki dyaso, na tru sani san e pasa. A bakru de dape ini a atioso pe a pikin, want pe a pikin e kon na doro, se de dape e snapu e luku. Efu a mama abi ai, efu a bakru wani meki a mama sabi, meki a mama si, o meki a mama si, o meki a granmama si, of suma dape, o meki den, meki a si en. Daarom mensen, un mus sabi wan sani. Un no meki spotu nanga den pikin disi te un e si den. Sonten un e taki a pikin di a vrijpostig, a ogri, disi dati. Dan den man e taki, den wetiman e taki, a no ADHD no, fa den kari en, nonsens, poti tyina san. No poti tyina den, den disi dati, mensen. Srefsrefi. Winsi omeni moni den gi, no du en. Bika yu e meki a pikin kon moro werede. Moro bruya, kon poti en san no werede. Moro bruya. Verstaan? Son sma e du en fu a moni, mensen, un no du a sani dati. Want na mama problem yu e poti a pikin fu yu. A no taki taki a pikin abi wan problem nanga en. Nee, na konfo. Wan aandacht fu yu. Sonten yu e si pikin no man sidon wan presi, den e lon, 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 ala sortu sani. Èn te den sani disi de, den bakru disi de, dan yu sabi taki na pikin, son leisi a no abi no wan sma fu prei nanga en, efu wan e prei. Ma no, efu wan e prei. A e prei nanga a mati fu en. Nanga a sma, nanga a konfo san e tyari en. Èn dati na a pisi sani dati. Te konfo de, apuku, kromanti, ingi de, den no e waka fasi. A fasi fa den de, kande te a 15, 16, 17 so a bari. Of kande a pikin si en ini en boskopu. Klaar. Ma no kon bari tapu a pikin taki 7 yari, 6 yari, 8 yari so. 9 yari. No. A konfo no bari. Tenzij libisama dwengi of du wan sani san den no mus du. Of kande wan fuka de. Dan kande a konfo disi waka kon, ma no kon so fruku. No. Srefsrefi. Luku, sma e taki, yon obia. Yon obia no de. Yon konfo no de. Ala konfo na wan. Ma alamala abi den eigi sabi. Ma te wi e taki abra pikin, dati abi konfo, dati e tyari den, dan yu e taki abra den konfo san de. Ma yu abi ini a bigin fu a pikin, toch? Na a yorka fu a pikin e tyari en moro furu. Na yorka san na tata gi en, e tyari en ini a bigin moro furu. Den konfo de, ma den no de a fesi na a fasi. Den de na baka pikinso, want a yorka musu man poti ala sani na a fasi di a abi a skin. Yu e yere sma e taki, fa den kari en, fa den taki baka. Krin mma, no, a no krin mma, den taki, mi fergiti fa den taki a sani disi. Den taki wanlo, wanlo sani den taki, taki yu abi disi, yu abi dati, yu abi mama nanga p'pa konfo, yu abi wanlo sani. Mensen, wan sani un sabi, yu abi yorka, yu abi konfo. Dati wan, yu no abi mama nanga p'pa konfo, no de. Yu no abi kweki, ai, kweki mama, kweki p'pa, den sani dati no de. No de, mensen. Yu abi yorka nanga konfo, yu no abi kweki mama, kweki p'pa, nanga kweki tanta of kweki ala sortu nonsens, disi, dati, baba, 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 san den man e taki. Den sani dati na, mi no sabi pe den man feni den sani dati. Wan luku fa mi sidon ya, mi na obiaman. Ma mi no e si wan kweki mama, wan kweki p'pa. Mi sabi mi abi mama, nanga mi abi papa. Mi papa go a sabana kaba. Ma mi no abi kweki mama, kweki p'pa, fa den man e taki a sani dati. Mi hanka na bangi. Ma mi no, noiti mi abi den, mensen. Di poti den sani na wan sei. Ma in elk geval, den pikinnengre san de. Un sabi taki, sonten, sonten, a no de wi e waka. Sonten, sonten, yu abi mama obia san de nanga den. Ma a obia no waka kon fruku. Na konfo no waka kon fruku tapu na pikin. Efu yu si yu pikin e waka wan fasi san yu denki taki yongu yongu, luku na pikin. Wasi en wan pikin watra. Verstaan? Yu no abi go na wan obiasma. Wasi en wan gewoon, wan switi watra. Wasi en wan biri. Toch? Taki nanga den yeye fu en, taki luku, a pikin disi yongu ete, hori pasensi. Te a kon moro grofu, dan un sa luku san un kan du. Verstaan? Ma te yu si na pikin e bari, a konfo bari kon a kondre kon, dan yu mus opo. Want a sani san e bari ape, a no yu mala. Puur aandacht. Èn dati na den man e si. Aandacht. Den wani kisi den teri. Den na, a no trobi fa. Even, mensen. A no trobi fa, toch? Maar na san e pasa, na den sani disi, famiri sabi taki wan sani de ini a bere. Èn sonten, sonten yu kan luku tu. Te yu yere famiri o gi prei. Sonten, sonten na prei den o gi fu luku pe na konfo de. Pe konfo de, pe ala den konfo de. San ben de bifo, den wani go suku pe den de. Èn meeste den sma dati san e du den sani dati, den o kon altijd nanga wan lei, toch, na yu baka. Omdati san ede, na densrefi wani a konfo. Ma son libisma no sabi taki, sonten, sonten, na konfo, na sani san den sma go teki, no e waka kon na yu. Winsi fa yu du, winsi fa yu waka ini, a no e kon. Daarom, yu abi sama san e go teki sani, èn a famiri abi sani kaba, dan den e tyari moro sani kon, dan yu abi wan mama problem, wan mama feti ini a bere. Tussen konfo nanga konfo, verstaan, nanga yorka, nanga bakru. Soso problema. Dan dape yu e si, leki fa a puru blaka sani san mi taki. Dape yu e si taki sma e go kiri trawan. Sma e go kiri nicht. Sma e go kiri neef, omu, tante, mma, ala so sani. Omdati na konfo sori den wan leisi taki a de tapu, dan den no lobi so, dan den o suku fu teki nanga tranga. Ma winsi yu kiri wan sma, toch? A konfo no o kon na yu. A no trobi san yu du, a no o kon na yu. Bika soso luku, a luku yu pululu, a no o kon. Dan yu no abi go du meki muiti fu a sani dati srefsrefi, bika na soso yu e hori yusrefi a spotu. Daarom a de verantwoording fu mama, papa, omu, tante, neef, suma, taki te yu si yu famiri pikin, yongu yongu, e du wan fasi, èn yu sabi taki sonten, sonten a no gewoon, dan yu abi fu taki nanga mama, èn sori taki luku, opo luku wan sani gi a pikin, no libi a pikin so. Want son sma e libi a pikin kon, ah, ya, mi sabi, so wan ten wan sani ben bari neti tapu ba. Ma ben rustig wan ete, ma no du de, ei, ma a o saka baka. Nee. Dati a no antwoord. Dati a no lusu. A lusu no dape srefsrefi, a lusu na yu opo waka go luku san e pasa. Want kon un taki go, i go a sabana frukfruku, dan yu meki a pikin sidon nanga a problema. A dido, dido, sonten, sonten yu e si son pikin e waka law. Te mi taki law, puur law. Ala san ede. A no taki wan sma wisi en. Sonten, sonten kan, sonten, sonten sma e waka law, sma wisi den. Èn sonten, sonten sma no wisi den fu zomaar, sma wisi den bika den du wan sani san den no musu du. Ma sonten, sonten bere, bakru, san sma go teki, e du den sani dati tu. E teki atibron. Wan luku no. Efu na bakru, of a yorka, toch, gi a famiri furu sani. Dan a famiri, a yorka of a bakru e aksi wan pikin sani. Dan yu no wani du en. Ma dan wi e geniet, wi e lonlon, wi e abi ala sortu sani, rei bigi, wi e abi ala sortu sani. Abi bigi oso, ala sortu sani, abi wenkri, abi ala, dan wi no e luku en. O martel wan fu den. Wan ini a bere, o martel. A leki so, yu abi a kiri fu du e du a sem sani tu. Daarom un mus sabi, te wi abi un pikin, un granpikin, wi e si den sani disi, efu un dape, pe a sani bari, a konfo bari, un musu opo èn teki wan krabasi èn benader na konfo. No sidon denki taki a no mi belang. No, na yu belang. Na wi alamala belang, want un wani bun gi a pikin, toch? A no trobi suma go teki. A no trobi suma abi. Ini a sani dati dyarusu no musu de. Yu mus denki a bun fu a pikin èn a bun fu a bere. Bika te a pikin disi, toch, un waka luku, na a bakru san de na en tapu, dan un sabi taki na a heri bere o prisiri. A no a pikin wan. Sonten wi e prakseri, ya, na a pikin wan, of sonten wi e prakseri na a sama. No. Bika bakru san sma go teki tyari kon ini bere, e luku a heri bere. A no a sma wan san e sidon, san pa ankra. No. Èn un no denki taki te wi e yere abra bakru, dan na wan ogri, dan na disi. No, un no mus si en so. Oi, dati efu wi e si en so, dan ala konfo ogri. Dan un kan taki ala konfo ogri. Nee, na a fasi fa yu e waka anga a bakru, a fasi fa yu e tyari en. Bika yu na wan san e meki ala sani dati a bakru de fa a musu de. Na yu e taigi en. Èn na ouders, den ouders, na den musu taki anga a bakru, te a de tapu a pikin. Verstaan? Mensen, wi o kari en fu tide. Mi howpu taki san mi taki kon, un feni wan lusu ini en. Èn a sisa disi feni wan lusu ini en tu. Efu moro sani a wani mi taki, mi e aksi anga ala respeki fasi, seni en kon, dan tra wiki mi kan taki over a tori disi. Tide mi bo taki abra wan tra sani, ma di do, di do, a no ben wan bun ten fu taki abra san mi bo wani taki, ma tra wiki mi o taki. Èn tra wiki, leki fa John taki, Black Friday, dan kande mi waka go bai wan tra laptop, of mi kon seti luku san pasa nanga a laptop san mi abi. Ma mensen, mi wani bari wan bun odi, un alamala tapu Kobluku Evo, Lovely, Bremi, odi, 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 respeki anga saka fasi, anga Makayla, odi, odi, Lisa, odi, odi, respeki nanga Rico, odi, odi, respeki leki Van der Veer, Fiat, odi, Maureen Fiat, odi, odi, De Mees, Rose, odi, odi, Gregory, odi, odi, Jomeina, Jem, odi, odi, respeki, èn Comedy, odi, odi, èn Nita King, odi, odi, Redi Rosu, Jazz Twist, odi, odi, Cole, Isa, odi, odi, Graven, Lenoni Biswano, odi, odi, Bernador Tori dape, mensen. En dan hebben we Henkers, Giovanni, odi, odi, mi boi dape. Odi, odi, respeki nanga saka fasi. Dwight, odi, odi. En san dape, Vivian, odi, odi. En Gino Brandvee, bra, odi, odi. Wi o taki a tori. En Babel, Nita, Jim, Astrid, Beekman, sisa, odi, odi. En Steph Party, odi, odi. En Celine, odi, odi na Pari dape, Vogelland, Rose, Rose, odi, odi dape na Sranan, sisa, odi, odi. En wat, Jemina Watson, Shirley, odi, odi. Ronald, odi, odi, Ronald Dahl. Abi bun ya, en Rita Salvo, ei, sisa, fa fu yu, respeki grani nanga saka fasi. Beyo, odi, odi, Rachiel. Brada Chaturi, odi, odi, mensen, en ala sma dape, en Def Stakke, odi, odi. Respeki, respeki, mensen. Mensen, mi e bari un alamala odi, en den sma tapu YouTube. Mi o poti a program disi tapu YouTube via Facebook. Mi o seni en go dape. Dan den sma san no kisi a ten fu arki en tide sa arki en, mensen. Respeki grani nanga saka fasi tide tapu a sonde bakalansi, 24 november 2019. Èn mi e bari un alamala wan switi dei anga lespeki nanga grani fu Anana Tata. Mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kabra fu kabra. Mi profe e bari odi gi un alamala. Lespeki grani, mensen. Odi, odi, odi!